Kwưh añŭ, kwưh Rôsa boh gŏ. Êma mta klei guh kơang. Hŏng anăn Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Êwa Kpă Myang. Amen. Kwưh kơ Aê Diê Êwa Kpă Myang. Ơ Aê Diê Êwa Kpă Myang, Pô yuôm yang êdimima, hmei akâo kơ ih trŭn hriê bŏ ai tiê hmei, jing phung đăo knang kơ Aê Diê, leh anăn čuh pui klei mpŭ khăp kơ Aê Diê hlăm ai tiê hmei. Hmei akâo kơ Aê Diê brei Aê Diê Êwa Kpă Myang trŭn hriê, lŏ mkra djăp mta hlăm lam wăt kơ tač. Hmei akâo kơ Aê Diê mphŭn dô brei leh Aê Diê Êwa Kpă Myang trŭn hriê bŏ hlăm ai tiê phung ƀĭng kna. Ară anei hmei ăt akâo mơh kơ Aê Diê brei Aê Diê Êwa Kpă Myang lŏ trŭn hriê, bi jŭm tôm juăt hmei ngă djăp bruă jăk, kyua hdrĭng bruă yuôm Khua Yêsu Krist jing Khua hmei. Amen. Klei kwưh đăo mpŭ. Kâo đăo mpŭ kơ sa Aê Diê jing Ama myang êdimima, Pô hrih mjing lăn adiê, jih mta mnơ̆ng dưi ƀuh wăt mnơ̆ng amâo thâo ƀuh. Kâo đăo mpŭ kơ Khua Yêsu Krist, Anak Aê Diê Pô Pĭn, mâo mjing mơ̆ng Aê Diê Ama, dơ̆ng mơ̆ng hlŏng lar. Ñu jing Aê Diê mơ̆ng Aê Diê, boh mngač mơ̆ng boh mngač, Aê Diê sĭt mơ̆ng Aê Diê sĭt nik. Mâo mjing ƀiădah amâo djŏ mâo hrih mjing ôh. Sa klei jing hŏng Aê Diê Ama. Kyua mơ̆ng ñu, jih mta mnơ̆ng mâo hrih mjing, kyua mnuih drei wăt čiăng bi mtlaih drei. Mơ̆ng adiê ñu trŭn leh ti lăn ala, mơ̆ng klei myang Êwa Kpă Myang, ñu tŭ leh asei mlei hlăm tian Maria êrai nuah, leh anăn jing leh mnuih. Kyua drei, ñu tŭ arăng pơ̆ng ti kyâo bi kal, ênuk Pôns Pilat ngă khua, ñu tŭ klei djiê knap, leh anăn arăng dơr. Hruê tal tlâo ñu lŏ dơ̆ng hdĭp msĕ si klei čih hlăm dŭm hră kpă. Ñu đĭ ti adiê, dôk tĭng hnuă Aê Diê Ama, leh anăn ñu srăng lŏ hriê hlăm klei guh kơang, čiăng phat kđi kơ phung hdĭp wăt phung djiê. Ênuk mtao ñu amâo tuôm tuč ôh. Kâo đăo mpŭ kơ Êwa Kpă Myang jing Aê Diê, wăt jing Pô brei klei hdĭp. Ñu kbiă hriê mơ̆ng Ama wăt Anak. Ñu mâo mpŭ mơang wăt mpŭ mhing mbĭt hŏng Ama wăt Anak. Ñu yua leh phung pô hưn êlâo čiăng mtô lač. Kâo đăo kơ êpul kpă sa ya hyưt, kpă jăk, pioh kơ jih jang mnuih wăt mtruh mơ̆ng phung ƀĭng kna. Kâo hưn mdah mâo sa klei rao kpă, čiăng pap brei klei soh. Kâo čang guôn phung djiê lŏ dơ̆ng hdĭp, wăt klei hdĭp kơ êdei. Amen. Kwưh Ơ Ama hmei ti adiê. Ơ Ama hmei ti adiê, hmei akâo kơ anăn ih dưi mâo guh kpă, ala mtao ih bi truh, klei ih čiăng dưi mâo bi sĭt ti lăn ala msĕ si ti adiê. Akâo ih brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hruê, leh anăn lăm brei nư hmei, tui si hmei ăt lăm mơh kơ phung đuôm nư hmei. Đăm lui ôh hmei lĕ hlăm klei mplư, ƀiădah mtlaih brei hmei mơ̆ng klei jhat. Amen. Klei kwưh mpŭ kkuh. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Klei kwưh hing ang. Hing ang kơ Aê Diê Ama, wăt Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Êwa Kpă Myang, msĕ si mâo leh mơ̆ng phŭn dơ̆ng, wăt ară anei leh anăn kơ êdei nanao hlŏng lar. Amen. Ơ Khua Yêsu, ih pap brei klei soh hmei, leh anăn ih mtlaih brei hmei, đăm brei lĕ hlăm war pui, brei kơ phung mngăt mnuih đĭ ti dlông adiê, boh nik kơ mngăt mnuih dôk čang kơ ih pap. Êma mta klei mơak. Tal sa, Khua Yêsu lŏ dơ̆ng hdĭp, drei akâo bĕ brei mngăt dưi lŏ dơ̆ng hdĭp sĭt. Ơ Ama hmei ti adiê, hmei akâo kơ anăn ih dưi mâo guh kpă, ala mtao ih bi truh, klei ih čiăng dưi mâo bi sĭt ti lăn ala msĕ si ti adiê. Akâo ih brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hruê, leh anăn lăm brei nư hmei, tui si hmei ăt lăm mơh kơ phung đuôm nư hmei. Đăm lui ôh hmei lĕ hlăm klei mplư, ƀiădah mtlaih brei hmei mơ̆ng klei jhat. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Hing ang kơ Aê Diê Ama, wăt Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Êwa Kpă Myang, msĕ si mâo leh mơ̆ng phŭn dơ̆ng, wăt ară anei leh anăn kơ êdei nanao hlŏng lar. Amen. Ơ Khua Yêsu, ih pap brei klei soh hmei, leh anăn ih mtlaih brei hmei, đăm brei lĕ hlăm war pui, brei kơ phung mngăt mnuih đĭ ti dlông adiê, boh nik kơ mngăt mnuih dôk čang kơ ih pap. Tal dua, Khua Yêsu đĭ ti adiê, drei akâo bĕ, brei thâo khăp čiăng djăp klei ti ala mtao adiê. Ơ Ama hmei ti adiê, hmei akâo kơ anăn ih dưi mâo guh kpă, ala mtao ih bi truh, klei ih čiăng dưi mâo bi sĭt ti lăn ala msĕ si ti adiê. Akâo ih brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hruê, leh anăn lăm brei nư hmei, tui si hmei ăt lăm mơh kơ phung đuôm nư hmei. Đăm lui ôh hmei lĕ hlăm klei mplư, ƀiădah mtlaih brei hmei mơ̆ng klei jhat. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Hing ang kơ Aê Diê Ama, wăt Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Êwa Kpă Myang, msĕ si mâo leh mơ̆ng phŭn dơ̆ng, wăt ară anei leh anăn kơ êdei nanao hlŏng lar. Amen. Ơ Khua Yêsu, ih pap brei klei soh hmei, leh anăn ih mtlaih brei hmei, đăm brei lĕ hlăm war pui, brei kơ phung mngăt mnuih đĭ ti dlông adiê, boh nik kơ mngăt mnuih dôk čang kơ ih pap. Tal tlâo, Aê Diê Êwa Kpă Myang hriê bi êdah. Drei akâo bĕ brei mâo bŏ dlai djăp klei yuôm jăk Aê Diê Êwa Kpă Myang. Ơ Ama hmei ti adiê, hmei akâo kơ anăn ih dưi mâo guh kpă, ala mtao ih bi truh, klei ih čiăng dưi mâo bi sĭt ti lăn ala msĕ si ti adiê. Akâo ih brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hruê, leh anăn lăm brei nư hmei, tui si hmei ăt lăm mơh kơ phung đuôm nư hmei. Đăm lui ôh hmei lĕ hlăm klei mplư, ƀiădah mtlaih brei hmei mơ̆ng klei jhat. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih, mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Hing ang kơ Aê Diê Ama, wăt Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Êwa Kpă Myang, msĕ si mâo leh mơ̆ng phŭn dơ̆ng, wăt ară anei leh anăn kơ êdei nanao hlŏng lar. Amen. Ơ Khua Yêsu, ih pap brei klei soh hmei, leh anăn ih mtlaih brei hmei, đăm brei lĕ hlăm war pui, brei kơ phung mngăt mnuih đĭ ti dlông adiê, boh nik kơ mngăt mnuih dôk čang kơ ih pap. Tal pă, Aê Diê brei kơ amĭ Maria đĭ ti adiê. Drei akâo bĕ brei mâo djiê ênuah hlăm kngan amĭ Maria. Ơ Ama hmei ti adiê, hmei akâo kơ anăn ih dưi mâo guh kpă, ala mtao ih bi truh, klei ih čiăng dưi mâo bi sĭt ti lăn ala msĕ si ti adiê. Akâo ih brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hruê, leh anăn lăm brei nư hmei, tui si hmei ăt lăm mơh kơ phung đuôm nư hmei. Đăm lui ôh hmei lĕ hlăm klei mplư, ƀiădah mtlaih brei hmei mơ̆ng klei jhat. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Hing ang kơ Aê Diê Ama, wăt Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Êwa Kpă Myang, msĕ si mâo leh mơ̆ng phŭn dơ̆ng, wăt ară anei leh anăn kơ êdei nanao hlŏng lar. Amen. Ơ Khua Yêsu, ih pap brei klei soh hmei, leh anăn ih mtlaih brei hmei, đăm brei lĕ hlăm war pui, brei kơ phung mngăt mnuih đĭ ti dlông adiê, boh nik kơ mngăt mnuih dôk čang kơ ih pap. Tal êma, Aê Diê pah mưn kơ amĭ Maria ti adiê. Drei akâo bĕ kơ amĭ Maria đru mgang brei drei mâo klei pah mưn mbĭt hŏng amĭ ti ala mtao adiê. Ơ Ama hmei ti adiê, hmei akâo kơ anăn ih dưi mâo guh kpă, ala mtao ih bi truh, klei ih čiăng dưi mâo bi sĭt ti lăn ala msĕ si ti adiê. Akâo ih brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hruê, leh anăn lăm brei nư hmei, tui si hmei ăt lăm mơh kơ phung đuôm nư hmei. Đăm lui ôh hmei lĕ hlăm klei mplư, ƀiădah mtlaih brei hmei mơ̆ng klei jhat. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê. Leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Mpŭ kkuh kơ Maria bŏ klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih, hlăm jih jang mniê ih yơh mâo klei yuôm jăk hjăn mdê, leh anăn Khua Yêsu anak ih mâo jih djăp klei yuôm jăk. Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê, ih kwưh brei kơ hmei jing mnuih soh, ară anei leh anăn ti mmông djiê. Amen. Hing ang kơ Aê Diê Ama, wăt Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Êwa Kpă Myang, msĕ si mâo leh mơ̆ng phŭn dơ̆ng, wăt ară anei leh anăn kơ êdei nanao hlŏng lar. Amen. Ơ Khua Yêsu, ih pap brei klei soh hmei, leh anăn ih mtlaih brei hmei, đăm brei lĕ hlăm war pui, brei kơ phung mngăt mnuih đĭ ti dlông adiê, boh nik kơ mngăt mnuih dôk čang kơ ih pap. Klei kwưh kơ Mniê Mtao. Ơ Mniê Mtao amĭ êmit ênang, ih jing klei hdĭp, klei hơ̆k, leh anăn klei knang hmei. Ơ amĭ pô khăp, hmei jing anak Êwa, dôk hdĭp ti lăn ala, ur iêu ih, hmei dôk hlăm anôk bŏ hŏng êa ală anei, ih kwưh kơ ih đru brei. Ơ amĭ, ih yơh pô mgang hmei, akâo ih dlăng brei hmei hŏng klei pap, leh klei hdĭp anei, brei kơ hmei dưi ƀuh Khua Yêsu anak ih pô myang êdimi. Ơ Maria kpă êrai ênuah, ih yơh bŏ hŏng klei pap, ih yơh bŏ hŏng klei khăp, ih yơh bŏ hŏng klei êmit ênang. Ơ Maria kpă ênuah jih klei hdĭp. Amen. Klei kwưh mni jăk. Kâo mni jăk kơ Aê Diê jing pô jăk ênang êdimi mơh. Amâo lui ôh kâo amâo mâo hlŏng lar. Ƀiă kkiêng hĕ kơ kâo, kiă kriê wăt mgang kâo nanao. Hŏng brei hĕ Aê Diê tal dua trŭn ti lăn ala jing mnuih, mtui klei soh, tŭ djiê ti kyâo bi kal kyua kâo, wăt brei thiăm kơ kâo đăo kpă mơ̆ng Aê Diê hŏng tŭ lu klei yuôm jăk, wăt lu gru myang mơ̆ng êpul kpă, leh anăn brei leh kơ asei kđeh kâo hruê anei mâo djăp mta klei jăk, dŏng kâo huĭ djiê hĕ, amâo hmao gah mâo yŏng hƀlŏk kmhal kơ klei soh. Snăn si phung kpă ti ala mtao adiê mni jăk kơ ih, ăt snăn mơh kâo guôp hŏng diñu myơr kơ ih klei mni jăk. Amen. Klei kwưh knang hmăng. Hmei knang hmăng kơ ih, Ơ Maria kpă êdi amĭ Aê Diê. Akâo đăm hngah ôh klei hmei kwưh kơ ih hlăm klei dleh dlan knap mñai. Ơ Maria êrai ênuah bŏ hŏng klei guh kơang, dŏng đru nanao hmei mtlaih mơ̆ng djăp mta klei jhat. Amen. Tlâo mta klei akâo. Ơ tiê boh kpă êdimi Ama Khua Yêsu, dlăng pap kơ hmei. Ơ tiê boh doh ênuah êdimi amĭ Maria, kwưh brei kơ hmei. Ơ pô kpă Yôsep ƀĭng doh jăk amĭ Maria jih klei hdĭp êrai ênuah, kwưh brei kơ hmei. Ơ Mniê Mtao brei klei êđăp ênang, kwưh brei kơ hmei. Ơ Mniê Mtao ktrâo êlan kpă jăk, kwưh brei kơ hmei. Ơ phung kpă djiê kyua klei đăo ti Việt Nam, kwưh brei kơ hmei. Ơ phung kpă êkei mniê ti ala mtao adiê, kwưh brei kơ hmei. Hŏng anăn Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Êwa Kpă Myang. Amen.